السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja 23 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán ottú baro ekkán perecanir hotá. تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ تلوار کیا جانے۔ Yián lamba do hár, doye haçedde haré, yián doye ki zane? تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ یہ تلوار کیا جانے۔ Ó Rohingya báiyain ókkol, haré hone marodde? Haré hone marodde? Marodde ibáre tuñí zano né, tuñí sino né? Íba ki sis hoói faro né? Íba ki sis hoói faro né? Demakot dórer né? Hone ordar diye, hone mari felor. Netaye faileu marer, partiye mail faileu marer, ketaye faileu marer, fulice faileu marer, militari faileu marer, ze ziyántu fare yíantu maredde. Ze ziyántu fare yíantu maredde. Añára uda doncé de yíane cíkki di. Kiyá? Añára sorkare endilla de. Añí ugatta óiye uitare doncí, lamat asé de inore. Añí Boumo Zoira moidde óiye yián lamar ginore doncí. Mani doncí mani céc gorí felai, doli ore mari felai. Kiyá? Héndilla nezamor bútotti añára aiccí de, duniyait mazé añára eto bosór bocobac gorí diya. Engori saidde, manúic duniyaittú neeli óre ar duniyait foóñsar goi, wallahi. Duniyar yiánottú neeli arekkán duniyait foóñsar goi. Duniyai eçé tokka tokka hoókkán asé, ekkán diya no. Guruhú bicí. E duniyaittú neeli arekkán duniyait foóñsar goi. Añára koumor cíkka zibá generation, añárare gujjattú zibáre, zibáye cíkai diye, híbattú neeli añára ar uggúat farai giyó no farir honor dhoilla. Híbattú honor dhoilla neeli yó no farir. E duniyaittú neeli hoto házar kilomitar uore zaiyóre manúic ar uggúa, ar duniyait zargói. Hé duniyaittú honnántú neela fore ar duniyait zargói. Hé duniyaittú ar duniyait zargói. کوشش کرو نا۔ تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ یہ تلوار کیا جانے۔ Te étalla báiyain, kucíc goró, kucíc goille neeli aizagói faribá. Kucíc goille neeli aizagói faribá. Tóile basibár surot óibo de, surot foida óibo de, basi no zogói. Yá tuáñra basi no zogói. Basibár torika foida cúru óibo de. Aijja de tuáñra morodde, hone hone marer? Mani, faní asé de januar óile, fanír bútore asé de híine marer. Uore asé de híine óile, uore asé de híine marer. Dhoóñr guáiye cóñçe uore marer de. Añára hodún januaror sífot añárar bútore aigiyói, insánor sífot nái. Kiyólla? Januaror hókumot soler de decór bútore. Tettólla añára ek haza januaror sífot faiyí de. Sistem januaror híba añárar uore foillái. Añára baáror duniyait aiccí de hítara óile neeliye na. Decór mazé, eddúr mazé añára bodolto sailé farir. Decór mazé 8-10 lak manúic asé de ar. 8-10 lak manúic asé de. Añára sailé neeli farir. Kiyá? Bekkún baáror duniyair mazé, añára baáror duniya hondilla dekír, bodolto sailé bodoli farir. Óma héçe uddúa yó. Héçe yó dhoóñr guáiye gura uore maro. Héçe yó dhoóñr guáiye gura uore maro. Yáttu baré dhoóñr guáiye uore maro. Honó kiyór kiccú luksán óibo de héndilla nái, faida baade. Sirif nuksán tuáñr óibo de. Sirif nuksán tuáñr óibo de. Aijja fúno, gorib manúic tuáñgor óile táke de 10 bosór, 12 bosór. Age hoitó de. Goribgiri táke de 10 bosór, 12 bosór. Hín yar 40 bosór, 50 bosór age zeñtte añára gura gura táite, héñtte añára no óite héñtte accíl de. Ehón 25 bosór táke. Gorib tuáñgor óile, tuáñgor óiyore háselot bodolté 25 bosór, 30 bosór, 36 bosór uddá táke, to uddá kissú maincé bodoli nofaré. Kiyólla? Sains bicí edvans óigiyoi. Sains bicí edvans mani mukoddom óigiyoi. Age óigiyoi. Te hétolla sainse hoódde ki, 36 bosór baade uddá noza. Héndilla tomade añára hodún Mogor tollua Mog de gorib, naelom, Mog gorib, beelom, ar dase beinsaniyot. Toi honóddin sorkarot toktot boói nofaré dé, decót boói nofaré dé héndilla. 300 bosór zodi toktot boói nofaré, hoódde mani taráttu razar dec nái, Mog hoóde hínottú ata hañsé dec nái. Cisíyan Bangladecór sorkaró nobuzédde, subhánallah. Wallahe, Ruáinga furonor fúañti hoóte Bangladec fúraigiyé. Yián ekkán añárar dilot mazé, cótot mazé cót. Allaye demak diyé dé híin loi, hían mukammal hoi faijjé dé Ruáinga furonor fúañti hoóte Bangladec fúraigiyé. Kiyá? Hían zettót Ruáinga dec ói zaibou goi, fizottí Borma beggóronot táibou. Tripura, Tibbot, Sri Lanka, eçé bútore Bandorbon. Iín agagura. Mogor ban saloiye eçé. Ká haçahaçi maramari iántu deri ór nái de. Mogor ban saloiye. Híine hían guñça ekkán Mog raijjo banaibóu de. No aijjó Mog raijjo. Añárar zobanat lóti no. Aró 2 cénsuri, 3 cénsuri farai giyói. 280 bosór, 90 bosór hoódde 3 cénsuri farai giyói. Mokkottí honó dec nái de. Toi hían ehón Bangalot asé dé sorkar ót nofa, cisíyan ót faile ót nogoré, motolofolla boi táke. Ruáingaye yó zarkún tehár de, tulá di diyóre házar goi de hítaró nosíni. Ót nofa. Tuile 24 bosór no, 12 bosór no, tassá nesá, túnsá tú gorí félaiye. Mane tin tokka barái félaiye. Gorib tuáñgor óile hétodin táa de. Hás gorí pordecór mazé dekór. Hodún maincótti ek tala, dui tala, fañs tala, 10 tala bilding asé de uddá, íta uore gulami goijjé de híin ítattu ki óigiyoi? Beci óigiyoi. Foicá iín beci óigiyoi. Hásolot bodoli nofaré. Mog bagiye Mog decót mazé. Ítara Mog dec banaiyé, hoddór tuáñrattú gairot, corom, háiyar, porotha hodin tuáñrattú Allar mazé hái félaiye dóli aibó húnti. Mog dec banaiyé, ítara Mog dec banaiyé de héçe, ítara Moge sorkargiri gorédde héçe, e bosór ekkán samor fisé 15,000 samó diya foribó, goru kurban goijjé 15,000 diya foribó, gussó 3-4 diya, 3 bicca diya foribó, korib 10 kiló. Kiyangor bandor buli, kiyangor bandor, toi hábai dabai foila toijja cillíte bandorore, bandoror kosúri saáiyoré, bandore ki goijjé de yián kosúri saái, hábai dabai ere ebbari maitto de. Bandor zohóddo bóle hóde íte ekka bodoli zaitoi, ar zon aile ekka no maitto falla, foóra zaitoi falla, hóde no. Íte dui bari, ar zon aiccé hóde íte de kosúri goijjé de no, ma dui bari, tin bari aiyé, tin bari aiyé, i duára, itará aijja lóti dui bari maro. Hóde íte zaitoi bóle uite aito, ebbari maitto de, hóde foilar gua. Ar zon bodoli ói, ar zon aiccé, hóde tin bari, hóde itattú tin bari aiccé, tin bari kamel maro, coriyot guñça duñro itará loi. Raha di no fare, ar zon goríbo. Te ek zon bodolile ek doille, ek doille ói zagói. Borma sorkar accíl de, bout bála accíl. Keén hoó de ekkán hotá? Borma sorkar accíl de, bout bála accíl, fore íballa feth furibo de abbaro. Hítara zottót ítararé bodolile ar dhoilla. Ar zon bodolile ar dhoilla. Ar zon bodolile ar dhoilla. Tiañ 15,000, gussú doc hér, ar samo. Kurbainna goru. Ar ítarallá bóliyoré ratiya gúm zaibar gór duare honó surot nái. Aikká borfú mikká. Tarallá bóli honó surot nái. Ar anase kanase tobái zettót táibar ottó óibo, endila tabbe bari zaibogói. Rohingya koumor bútore, macállah, endila tabbe bari giyói, endila tabbe bari giyói. Wallahil azim, tabbe híinoré sólibar uddú honó surot nái. Kiyá? Ítu mori, ítare mari felaiyé né ki, ar zon tuille. Mogé maille honó hotá nái, tabbe hodin mori zagói na kiyá niye. Hítara zine ka kui ras hók no bone, ítara táibolla duniyar mazé honó hók no bone. Manúic uggúa zindi bosór burai goré dé no. Yíantu 2, 4, 10 bosór burai goré dé yá. Biya cádi gorí, yá biya no goríbar bosór, 2 bosór age. Ene, híantu biya cádi goríyoré 10-15 bosór iín gundai goré dé manúic íbaye. Héçe zodi huni giyé théngor gujjattú mariyoré surgirá, noóile gola haçiyoré goddana fuán gorí félai dóile, ó, ara dóur, fara dóur, bara dóur, manúic dóur, ita hal, tara manúic gáçe uite engoré reng. Tabbe, nabbe, tumbe, zodi se íinoré buzáiyoré aní faribár surot nái. Bol zikká bicí ói zagói, zikká bol bicí ói zagói, imandarir bol bicí ói giyói, beimanor bol bola otometik homi zaibói. Beimanor bol bola bicí ói giyói, imandarir bol bola otometik homi zaibói goi. Ar eçe duñra no foribó. Ehón zettót mazé gór gór tabbe ói giyói, górot age zaiyóre gáñthit zai baade toi lagai diya foittó. Ehón góror neçattá aiyóre zettót gáñthir mazé lagai di farer, gór gór tabbe ói giyói. Ódode gór gór zettót tabbe ói giyói, manúic híinoré, híinottí haçiyoré óde fúrai fela foré. Hondinottí, manúic híinottí, hé koum íbaye, óde Borma koum, Mog koum, Mog koum híbaye, óde de koum íbaré haçiyoré fúrai felaibó de. Íbaye otókkonot ót faibó de. Añárar gin, añárar gin, zar nun tar fun hoódde, añárar nizor gún nizor kémot kurúil maillan de falla. Kissú maincé ót faileyó zitibólla bóliyoré yían no goré ruwa. Ót no far. Toi, zettót mazé aga cáçiyoré aibó, tui kóbi añár no bonos. Tui tor koumollá faida no gorós, dugga koum, tui añálla hotodin faida goribi? Britíce maitto de, samic ókkol, siñçi ókkolóre en hoi hoiyóre. Tui tor koumor boni no faros dóile, tui añár koumollá ki faida goribi? Fúrai zagói, tolla ekkán ham. Uggúa siñçi, duwá siñçi, 1 bosór, 2 bosór rakí de. Baade finish. Baade haçi félai, fúrai félai, maincé. Hás gorí óre. Híin ítare yó fúrai félai. Tor ham fúrai giyé. Successful ói giyós goi tui, halas. Toré loi ziyán sailám yían ói giyé, ói de óile toré fúrai félon baade honó goti nái. Hár decót endilla de. Te hé hísafor uore tuáñrare, tuáñra engorí lagai doódde no. Lagai doiya gór gór bonoódde no. Tuáñrare, tuáñrar koume haçilé bonnaiyór. Ki marilé bonnaiyór. Tuáñra Rohingya báiyain ókkol nizor koumore dóñk dilé, haçilé, marilé bonnaiyór. Hoilé bonnaiyór. Benuwazir bolbola bicí zettót giyói, Gazati Nicadir bolbola bicí ói giyói, imandar manúic thíkibár sur nái, dháir dháir cóhid ói zargói. Tóile aró bolbola bicí ói zaibói goi. Hé sulam mazé taráiye, kafer ókkolé tuáñráre haçibóu de ottót sára notáibou. Hé, bolontiyar uiththíl fanibóu. Kakuri uiththíl de decór mazé ebbar, bolontiyar uiththíl de, bolontiyar uiththíl fanibóu. Bolontiyar uçíyoré, bolontiyare furikkare dafaiye dé. Mura bisariyóre 2-3 házar maincé, fottí farattú tinzon sózon gorí loóil dé. Bolontiyar uiththíl fanibóu. Zettót mazé tuáñra imandar gín haçi félaiba, beimanníre kúde tará nize baza haçibóu. Hé sulat hóbor dóiyo notáibou. Endila mura moijjat fori zaiba goi. Giyat dóil. Bera ketir mazé hodún fuk táke, lok lok. Híbayé sairó bahá bañdíbo de yián, gas ettó sóñli nofaribó. Bera ketir fuk híbayé ki goré de, gaaré, gas ettó dhoóñr ói zaibói goi, berar leccúa teccúa háile gaa hára dhoóñr ói zaibói goi, berar gas háile. Toi híbayé ki goré, tara sairó dahottí leccúa diyóre ekkán bahá bañdé. Hóde gorom bicí foijjé, boddaggúi nofarir, undi sámmottí zóraibóu, bairá foribóu, hóde bera ketir mazé. Tóile berar tole mikká gorí bahá bañdíbo de yián. Bañdíte, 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 bañdíte logor bahá ziyán muk. Tóile mukóttu udda naçi félaibóu. Íte ar nize bazé bahá íba haçiyoré neeli nofaribóu, héddur mori zaibói. Bera ketir mazé bicí issá, héndilla fuk ín loof fa za. Bahá yó eén lamba lamba ya. Fuk lamba de. Híba ail, oloiddo ail endilla óibo, keti háiye fán óibo. Híbayé mundi roite foijjé, ya zóro foille base one asé né, híbayé nizolla ekkán gór bañdé. Nizor gór yíanor mazé híbayé nize baze góliyoré, sairó dahottí bañdí, gaar mizan loiyoré, lok zettór ettór bañdí, akérottí hóde yíanottí zór gólibo, ar ekkán mukkán cóñço gorí do, mukkán cóñço goré de éçe, leccúa zibá galottú neelé, híba neelilé mottor fúai zagói. Fúailé híbar logor muké kuçi dhoóñr gorí neeli nofaré. Uácca táite táite akérottú bahá yíanor mazé te mori zagói. Dóri sailé fooc, bútore kessú notáke. Yíaiyó imandargín mari félor, beiman dín de táaij ór gói. Imandargínoré lagai di diyoré mogór áta beizzoti gorábor. Beimangún táaij ór gói, héndilla keémot ó bicí, oinno koumor áta beizzoti gorábor, fulic fiyadar áta bangálor. Tóile híba zottó táaij ór gói, beimannín akérottú ki goríba de, sámmot zóraicce fán goríyoré, logé bahá baindé fán goríyoré, tuáñrár gíne tuáñra mukúdda naçi diyoré, bas oinna notáke fán ói zaibói goi. Bicí popular decót bicí zut gorí manúic mare. Bicí kamiyabi óigiyoi hóde añára tó mobail asé, fot fot añára hóbor di félaiyum, noraibói. Dure gorí félaibói, noraibói. Tuáñrar átot kessú noraibói. Uggúa bothonor ham mobailor cóbaka loi zom goi. Tuñí ziyót accó híyót háini fari moi zaiba goi. Guzori faribá de bas. Logor fúndot bahá baindé fán. Aijja Mamra fattiré gillar mazé uggúa manúic dóri loi zar mazé, hás gorí Mamra elakar mazé. Kolomadong hoódde Kolomadongor éçe loi zagói, ítarar gáñthi baindé. Mok armi ókkolor gáñthi baindé Kolomadongor loi zagói. Kolomadongor mazé loi zai, manúic híinoré ki goré dé? Bicí zulumor sañte. Ó bái, baindáiyo faile, kosúro faile, bisaró taráre dedde óile, uitar zudi musolman óiye dé óile, dóraiyó foredde óile, ó bái, maribóu dé ín kuá forenné. Tóile Mamra elakattí age zeéñtten Kalamadong hoóde uggúa musolman ókkolóre haittíl dé, íba Kalamadong en hoitó. Musolmanor beçiyain dáiyoré mura íbar uiththíl goi, toi íbattú lamai lamai zulum goijjé, zulum goijjé, zená hoódde héndilla rep goijjé hoóde eriwa. Bala zuri goijjé, rasta boiçá zeén mone héen gorí gorí, estemal gorí gorí, haçi haçi talaiyé dé, aijjó bairé óile tel neeli, mura íbattí, kila yíanottí, fara ínottí, hata asé manúic tái nofaré. Insánor luwa endilla doróde 200 bosór udda hoó no za. Hóraf no. Aijjó luwar thal thal. Giya nola ókkolór, matá ókkolór thal thal. Kalamadong hoódde éçe. Házai kul gorí nofarér. Héçe Mampu hoóde zaga yíanor mazé zaiyóre tará gáñthi baindé. Tarár gáñthi éçe murar mazé bañdí, manúic ze elakar mazé ziyán goríbou gorók goi, manúic ín éçe nizaibou dé. Tarár ziyólkána éçe, tarár gáñthi éçe, cáñssi éçe dibou dé. Íba ailé farat mazé foóñsai diyé dé óile, óibo 10-15 dinor bútore mori zaibou. 2, 4, 5 din, 10 dinor bútore mori zaibou. Kóilla bañgi félaiyé. Ó báiyain ókkol, sóinna notáibou dé tuáñráre. Gaar bol notáke dé, bekkín bol olaiya loçí boddi di añçer dé, uoktó aiccíl dé. Kiyá, 20 bosóijja, 30 bosóijja umór ziyán asé, híyan bekkúnottú táke. Gorom, pawar, bekkúnottú táke. Híyanoré sára banaiyóre zudi tuñí nuksán goríbolla kucíc goró dóile nize kúde dóngco ói zaibói. تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ تلوار کس کا ہے، کاٹے کس کو؟ یہ تلوار کیا جانے۔ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Buzíyoré onora ze ze durot asó, yíantu buzá-buzí goríyoré tulí nolodde óile ankorib dóngco óibar mukot.